السلام علیکم مارکا۔ واہ واہ اے، اللہ بادشاہ ہے، کاگلاں دی ٻیڑی ہے، مکوڑا ملاح ہے، لوگ پئے چڑھدن تے ساݙی وی صلاح ہے۔ لوٹا رڑ پیا مارکا، قصے دا منڈھ چھڑ پیا۔ ہک ہئی بادشاہ، بادشاہ تاں اللہ پاک آپ اے، او ہک ٹوٹے زمین دا بادشاہ ہا، جیندا ناں کتاب والے نے راجہ آدم خان لکھے۔ شہر بھنبور دے رہوݨ آلا ہا، ٻہوں وݙا رئیس ہا۔ ہک شے دی کمی ہاسی کہ غریب دی اولاد کون ہئی۔ بڑیاں منتاں منوتیاں منوس، لیکن اللہ پاک نے اولاد دی نعمت توں محروم رکھیا۔ بڑی مدت دے بعد اللہ نے راجہ آدم خان کوں ہک دھی عطا کیتی۔ مارکا جیڑھی رات دھی ڄمی نا، اوں رات نجومی ٹکے پئے ہن راجہ آدم خان دے دیرے تے۔ انہاں نجومیاں کوں آکھس، حساب لاؤ، پتہ کرو کہ ایندا مقدر کیسا ہوسی۔ نجومیاں نے اپݨا رمل مارا، حساب کتاب لایا۔ انہاں آکھے، راجہ آدم خان، اے لڑکی تیݙے واسطے بہت بڑی، یعنی تیݙی بے عزتی دا سبب بݨسی۔ اوں آکھیا، یار کیا آہدے پئے وے، اساں عزت دار لوگ ہیں، اساں اپݨی بے عزتی برداشت نہیں کر سکدے۔ اوں آکھیا، ٻئے نجومی کوں سݙو۔ ٻیا نجومی آیا، اوں نجوم دا عمل کیتا۔ اوں وی آکھیا، راجہ آدم خان، اے جیڑھی لڑکی ہے تیݙے واسطے بدنامی دا سبب بݨسی، لہٰذا ایکوں قتل کر ݙیو۔ راجہ آدم خان جڑ ڳیا قتل کرݨ واسطے۔ ایندی ذال جیڑھی ہئی او اڑ ڳئی۔ اوں آکھیا، راجہ صاحب ڳالھ سݨ، توڑے دھی ہے، تیرے نجومی آہدن کہ ساݙے واسطے بدنامی دا سبب بݨسی، لیکن میں ایکوں قتل نہ کرݨ ݙیساں۔ اوں آکھیا، تے کیا چاہندیں؟ آکھݨا کیا چاہندیں؟ ساݙی غیرت لیلام کرݨا چاہندیں؟ اوں آکھیا، نہ، ہک کم ٻیا کر۔ اوں آکھیا، کیا؟ اوں آکھیا، ہک صندوق بݨوا، صندوق دے وچ ایں میری دھی کوں سما، اوکوں تالا لا، تالے دے وچ چابی کھڑا، ایکوں دریا برد کر ݙے، جتھاں ایندا نصیب ہوسی، متاں پلدی راہوے۔ کتاب آلا آہدے کہ انہاں ایویں صندوق بݨوائے، صندوق دے وچ ایں چھوہر کوں سمایا نے، اتوں تالا لا کے چابی وچ چا کھڑائی نے، جیڑھی صندوق ہئی اوکوں دریا دے حوالے کر ݙتا نے۔ مارکا صندوق لڑھدا لڑھدا لڑھدا، اے بھنبور دی ڳالھ ٻیٹھا کرینداں سئیں، مارکا لڑھدا لڑھدا ہک ایجھے علاقے اچ آ پہنتا، ہک محمد ماچھی ہئی، جیڑھا کہ دھوبیاں دا کم کریندا ہا۔ او دریا تے کپڑے کھڑا دھوندا ہا۔ پرے توں صندوق آندا ݙٹھسی۔ ایکوں شک پئے ڳئے بھئی کوئی شے قیمتی ہے۔ ایں صندوق کوں نپا، صندوق کوں کھولا، تے ہک چنا جئی چھوہر اوندے چوں برآمد تھئی۔ محمد موچی دھوبی بڑا خوش تھیا۔ دھی کوں چا کے ذال کول گھن ڳیا۔ اوں آکھیا، روز آہدی ہاویں ساݙی اولاد کونی، اللہ پاک نے ساݙی اولاد ساکوں ݙے ݙتی ہے۔ آ ایندا ناں رکھوں۔ مارکا ایندا ناں رکھن سسی۔ سسی بیسیکلی لقب ہے۔ سسی کوئی ناں نئیں۔ سسی بیسیکلی آہدن چن دی روشنی یا چن دا ٹوٹا۔ اے ہے سسی دا معنی۔ یعنی ساݙی سرائیکی زبان اچ اگر کوئی ٻہوں زیادہ خوبصورت تریمت ہووے تاں آہدن تریمت تاں نئیں، سسی ہے۔ یعنی ایݙی خوبصورت ہئی، کوئی ایندا سسی لقب ہئی، سسی ناں پئے ڳیا۔ سسی دیاں دھماں ݙینہہ ݙینہہ شہر اچ پووݨ پئے ڳئیاں کہ دھی اے تاں سوہݨی ہے تاں محمد دھوبی دی ہے، باقی سب کوڑ ہے۔ مارکا ݙینہہ تھیندے ڳئے، دھماں پوندیاں ڳئیاں۔ اݙوں سئیں، سردار میر داد خان کیچ دا ٻہوں وݙا سردار ہئی، ایندے ست پتر ہن۔ چھیں پرنے ہوئے ہن، چھوٹا چھوٹا ایندا پتر دا ناں پنل ہئی، جیڑھا کہ کنوارا ہئی۔ سردار میر داد خان صاحب نے ایکوں بڑی دفعہ آکھا کہ توں شادی کر چا۔ ایں آکھے، کوئنا سئیں، میݙے معیار دی تریمت ہالے ڄمی نئیں۔ ایندے بھرا جیڑھے ہن او عطر دا کاروبار کریندے ہن، سوداگر ہن۔ انہاں سامان لݙا، او ہک جیڑھے بھنبور شہر آئے، آ اوں علاقے دے وچ خوشبو ویچی۔ اتھاں نا انہاں سسی دا ناں سݨیا۔ نوکراں چاکراں جیلے واپس ول ڳئے، انہاں ون٘ڄ کے پنل خان کوں ݙسا کہ سردار، توں ودیں کہیں سسی دی تلاش اچ، اگر دنیا تے کوئی سوہݨی ہے تاں او سسی ہے۔ اوں آکھیا، کیڑھی سسی؟ اوں آکھیا، جیڑھی اساں بھنبور شہر اچ ݙیکھ آئے ہیں۔ اوں آکھیا، وت اڳلی دفعہ میکوں نال گھدی ڄلائے۔ قسمت پنل خان کوں اڳلی دفعہ اوں پیو کوں آکھا کہ میر داد خان صاحب کوں کہ بھئی میں وی ایں دفعہ تجارت دے نال ویساں۔ اوں آکھیا، تیں بھنی لکڑ اڳاں کݙاہیں نہیں کیتی، لمبا دور دراز دا سفر ہے، تیݙا کم تجارت کرݨا نہیں۔ اوں آکھیا، نہیں بابا، میں ڄلݨے۔ خیر، تیاری تھی ڳئی۔ پنل خان بھراواں دے نال بھنبور شہر پہنچ ڳیا۔ پچھݨا کیتوس کہ محمد دھوٻی دا گھر کیڑھا ہے؟ انہاں آکھیا، اوندا کیڑھا گھر ہے؟ غریب آدمی ہے، دریا تے کپڑے دھوندا کھڑوسی۔ اوں آکھیا، یار، میں سسی ݙیکھݨی ہے۔ اوں آکھیا، توں اتھائیں دریا تے ٻہہ، ہݨے تھوڑی دیر بعد جیلے محمد دھوٻی کپڑے دھو گھنسی، ایندی دھی سسی آسی کپڑے چاوݨ واسطے، ولا او انہاں کوں سکیندی ہے، دھپ تے پھیلیندی ہے۔ توں سسی کوں ݙیکھ گھنیں۔ پنل خان ای ہݨ اتھائیں ٻہہ ریہا راہ تے۔ سسی آئی، جیڑھے لے سسی آئی نا، تے مارکا پنل خان نے سسی کوں ݙٹھا۔ پہلی نظراں دے وچ ہی سسی کوں دل ݙے ٻیٹھا۔ مارکا سسی وی ݙٹھا، اوکوں وی پتہ لڳ ڳیا کہ بھئی پنل ای پنل ہوندن، خان ای خان اے۔ یعنی ݙینہہ گزردے رہ ڳئے، اے راہ تے ٻہندا رہ ڳیا، انہاں کوں آپس اچ عشق تھی ڳیا۔ سسی کوں پنوں نال، پنوں کوں سسی نال۔ تے سسی دی جیڑھی ماء ہئی نا، اوکوں ساری ڳالھ دا پتہ ہئی۔ سسی اوکوں ون٘ڄ کے ݙسا کہ میں پنل خان دے نال شادی کرݨی ہے۔ سسی کوں ماء آکھے کہ بھئی جیڑھے ہوت ہن یا اٹھاں دے جیڑھے جتوال ہوندن، اے کوئی خاندانی نہیں ہوندے، اے تاں جت ہوندن۔ لہٰذا توں مہربانی کر، توں اے اپݨے پیار انہیں دل چوں کڈھ۔ سسی آکھے، اے ڳالھ نہ کر، اے نہیں تھی سکدا، کہ میݙے نزدیک تاں اے کعبہ ہے، میں تاں اوکوں نہ چھوڑ سکدی۔ مارکا ہک ݙیہاڑے پنل خان نے اپݨی ڈھک بھڄوا ݙتی محمد دھوٻی کن۔ محمد دھوٻی آکھے، ڳالھ سݨو، اساں غریب ضرور ہیں، لیکن ریت روایت دے لوگ ہیں۔ اساں کݙاہیں وی اوپری جھا تے سانگا کائنا کریسوں۔ اوں آکھے، تے ول؟ اوں آکھیا، اساں کریسوں اپݨے دھوٻیاں دے وچ۔ سسی نے اے ڳالھ آݨ کے ݙسی پنل خان کوں کہ میݙا پیو آہدے کہ اساں دھوٻیاں چ رشتہ ݙیسوں۔ اوں آکھیا، وت کیڑھی ڳالھ اے، اساں دھوٻی بݨ ویندے ہیں۔ مارکا پنل خان آکھا کہ میں کپڑے دھوساں۔ پورے شہر دے کپڑے پنل خان نے دھوتے۔ نازک ملوک ہتھ ہن پنل خان دے، جئیں بھنی لکڑ اڳاں کݙاہیں نئیں کیتی۔ آ کٹا سی برتناں کوں، بھانڈاں کوں، سوری، کپڑاں کوں۔ ہتھاں چوں خون وڑا، سارے کپڑے خون نال رنگین تھی ڳئے۔ مارکا جیڑھے ویلے سک ڳئے نا کپڑے، یکاں دے اتے ہݨ خون دا نشان ہا۔ پنل خان نے ہک ہک سونے دا سکہ سارے کپڑاں دا کھیسے اچ گھت چھوڑا۔ بھئی، آپے جیلے سونا ݙیکھسن نا، میݙے سوہرے کوں گلہ نہ ݙیسن محمد دھوٻی کوں۔ شہر اچ کپڑے واپس تھی ڳئے، لوگاں نے سونے دے سکے ݙٹھے۔ انہاں آکھیا، جی کمال دے کپڑے دھوتے ہوئے ہن، محمد دھوٻی، تیکوں تاں کپڑے دھووݨے نئیں آندے۔ ترائے ݙیہاڑے پنل خان پورے شہر دے کپڑے دھوندا رہ ڳیا مارکا۔ تریجھے ݙیہاڑے پنل خان دے جیڑھا سوہرا بݨنا ہا، اوکوں یقین تھی ڳیا کہ اے وی ساݙا دھوٻی ہے، اوں رشتے دی ہاں کر ݙتی۔ مارکا ڈھول دمامے وڄݨ پئے ڳئے، نکاح دیاں، سنت دا طریقہ کار تھیوݨ پئے ڳیا، انہاں دا آپس اچ نکاح تھی ڳیا۔ جیڑھی ݙیہاڑ نکاح ہئی نا، شام کوں ایندے بھرا پچھوں ایکوں گھنݨ آ ڳئے، کیونکہ سردار میر داد خان آکھا ہا کہ میݙا پتر آوے تاں ٹھیک ہے، نہیں تاں زبردستی چائی آوائے۔ مارکا انہاں جیلے ݙٹھا کہ بھئی اتھاں شادی تھیندی پئی ہے تے او وی دھوٻیاں دے وچ، اوں آکھے بلوچ قوم دی ریت روایت دے خلاف ہے۔ اساں غیرت مند قوم ہیں، اساں کہیں دی دھی کوں ایویں نسے پرنیدے۔ اے غیر قوم ہے، اساں بلوچ قوم توں ٻاہر کرنا کونی، لہذا اساں اے رشتہ نہ تھیوݨ ݙیسوں۔ پنل خان آکھے کہ میݙی لاش توں گزر کے ویسی جیڑھا اے رشتہ رکویسی۔ انہاں آکھے کوئے نہ۔ خیر سئیں، پنل خان نکاح کر گھدا۔ ہݨ ایݙو نغارے وڄدے پئن، توتیاں وڳدیاں پئن، دول وڳدے پئن، جھمراں لڳیاں کھڑین۔ پنل خان دے بھراواں نے دھوکے نال پنل خان کوں نندر دی دوا پلا ݙتی۔ پنل خان کوں نندر آ ڳئی تے انہاں ستے ہوئے پنل خان کوں چا کے اٹھ دے اتے چا سمایا۔ مارکا اٹھ لݙ ڳئے کیچ مکران آلے پاسے۔ پچھلی راتیں سسی دی جاڳ کھلی، ݙیکھے تاں نہ خان نہ خاناں دے اٹھ۔ سسی رووے، کوئی واپسی دا رستہ کونا ہا، نہ اڳوں دی منزل دا پتہ ہا۔ اٹھاں دے پیراں تے ٹردی بھڄدی ویݨ کریندی، جھاڑیاں نال کپڑے پڑیندے آئے۔ سسی دے پیر پھٹ ڳئے، سسی دے ہتھ پھٹ ڳئے، منہ پھٹ ڳیا۔ قبلہ سسی ڈھاندی پوندی، ایویں دیگر ویلا ہا، سسی جنگل دے سفراں دے وچ اٹھاں دے پیراں دے اتے ودی ہئی جو ایکوں ہک بھیݙاں دا ایاڑ ملا، ایال ملا، آجڑی ملا۔ ایں اوکوں پچھا کہ بھائی تیں پنل خان کوں ݙٹھا ہا؟ اوں آکھے پنل خان، اچھا پریشان نہ تھی، لبھ پوسی، ٻہہ، ساہی کڈھ، پاݨی پی، ٹکر کھا، پنل خان دی پتہ کریندے ہیں۔ سسی کوں تھوڑا جیہا آسرا ملا۔ سسی ٻہہ ڳئی۔ چھیڑو دے دل اچ بے ایمانی پیدا تھی ڳئی، کیونکہ جھر جنگل ہے، کوئی ݙیکھݨ آلا کونی، نہ کوئی اوکوں چھڑاوݨ آلا ہے۔ ایݙی سوہݨی تریمت ہے۔ چھیڑو دے دل اچ بے ایمانی آ ڳئی۔ جیڑھے ویلے سسی ٻیٹھی، ایں سسی دے اتے حملہ کر ݙتا۔ سسی اللہ سائیں کولوں دعا منگی کہ اللہ پاکا، تیݙی ذات ڄاݨدی ہے کہ میں پنل دی امانت ہاں، میکوں کہیں غیر محرم ہتھ نی لایا۔ میݙی عزت، میݙی عصمت تیݙے حوالے ہے۔ اللہ پاکا، میݙی روح قبض کر گھن یا میکوں ایں درندے توں نجات عطا فرما۔ اللہ پاک نے سسی دا روح قبض کر گھدا۔ مارکا جیڑھے لے تریمت مر ڳئی، ایال منہ کر ڳیا، ݙر کے کہ میݙے کولوں تریمت مر ڳئی ہے، زور ݙے ڳیا۔ جنگل دیاں بلائیں سسی دی لاش کھاوݨ آئیاں۔ او کتاب والا ایویں آہدا ہے کہ سسی دی لاش اچوں آواز آئی ہے کہ بھئی میݙا پورا جسم کھوائے لیکن میݙیاں اکھیں نہ کھوائے۔ میکوں یقین ہے کہ پنل خان واپس آسی۔ چلو میں پنل خان کوں ݙیکھ تاں گھنساں۔ مارکا ایݙوں پنل خان دی وی جاڳ کھلی۔ پنل خان بھراواں نال لڑدا بھڑدا اتھوں واپسی تے بھڄا۔ پنل خان جنگل دے پندھ کریندا آندا ہے، ہوا جو گھلی ہے نا، مارکا ریت اݙ اݙ کے سسی دی میت تے آ ڳئی ہے۔ سسی دی قبر ریت بݨائی پئی ہے۔ جو پنل خان ڈھاندا پوندا ودا ہا تاں اچانک کہیں شے نال اڑ کے پنل خان ڈھٹھے، ݙیکھے تاں کوئی بندہ پورا پے۔ ایکوں اندازہ ہے پتہ نہیں کون ہوسی۔ تاں قبر وچوں آواز آئی ہے کہ میں سسی ہاں۔ اوں آکھے واہ توں دفن تھی ڳئیں تاں اساں جی کے کیا کرنا ہے؟ پنل خان دی وی روح پرواز کر ڳئی۔ انہاں ݙوہاں دا دربار ہݨ وی کیچ مکران دے وچ، ریگستان دے وچ انہاں دا دربار بݨا کھڑا ہے۔ مارکا اے ہک ساݙی سرائیکی لوک داستان ہئی جیڑھی کہ میں تساں دوستاں دی نذر کیتی ہے۔ مارکا پسند آوے تاں قصے کوں شیئر کر ݙتا کرو اور تاکہ ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے انہاں قصاں کوں سݨ سڳن۔ شکریہ۔